A lele emwi ne I ma wẹ vbe uko nii. Uko nii. Okay, ma. Ẹ o, Favour, vbene uwa khin vbe Ọba sẹ na, wẹ wa rre Ọba na, ehe ya fẹfẹ wa gbe iwẹn vbe uko nii. Ha? Ẹ wa vbe gbe iwẹn. U ma rẹn emwi ọkpa ne u vbe rhie vbe uko nii na ma vbe owa na, u na tota ipalọ, u rhie owẹ yan wẹ, wa piẹn fun. Ẹ, madam. Sonia, ọna ye uwẹ te imẹ hin ipalọ rẹ, abi ọmwẹ mwẹ ọvbehe ne u tama mwẹ? Ẹ o, ne ọ ma sẹ ne iran ya tie ruẹ. Ọ ma sẹ ne iran ya tie ruẹ ne ọ ta Favour. A? Ọ tu uwa mu uwẹ rhia guẹzẹguẹzẹ, wa ghọghọ yọ, okhuo ọghọ vbe ruẹ. Wa i sẹ ọghe ọdọ vbe odẹ ne u hiẹn ru. Wa kpọnmwẹ Osanobua ne ọ gie wa agbọn wẹ ẹdẹ nena rẹn. Ẹdẹ wa gbe mwẹ sẹ, le vba sẹ evba, vbe erha na koko mwẹ sẹ, ubi ya zọlọ ye ua o. Ubi ya zọlọ ye ua o. Agbọn na, ẹn. Favour. Wa i recognize egbe ruẹ. E girlfriend ọtẹn u khian gbe ubi ya. Emwi ọ gbe girlfriend ọtẹn nian. Ẹ o, mudia nẹ o. U wa do tie mẹ hin epalọ ne miẹn u. U wẹ, imẹ ne ọghe epalọ, imẹ ne ọghe kitchen vbene ọ ye vbe na mẹ. Lahọ okhuo wẹ khin. Ah? Oh. Mẹ notice ẹre, for some time wẹ a rre na, I no do notice na wẹ. From the way ne room ọtẹn mwẹ kue ye sẹ, do sẹ kitchen na, ọ rhie ma wẹ, ọ wẹ vbe ibi wẹ, etiko ẹre nọ. Avbe ne ọ guan. U wi iwẹn, ẹ wa na suẹn. Ebe Ju wẹ vbe girlfriend wẹ vbiẹ ọtẹn nẹ. Wẹ ma mẹ te mẹ te nẹ, a ma wẹ kitchen, wa vbe ghe o. Ẹdẹ wa gbe wẹ, wa khuẹ sẹsẹsẹ, u ka ni obọ ka ni owẹ. Wa make call ne ọ ma ne use ni. Eh? Favour ni tama. I mwẹ rhọkpa ne a tama o. Oja ne u ho ne u ya mẹ, u ya mẹ nẹ, abi? Don't worry. I a gie etọn mi nẹ rre nẹ. Etọn mi nẹ gha i rre. I da wẹ kpa, ọ mẹ kpa. You lie. Sorry, I'm there, I'm there. Oh, God. You lie. Wẹ hama wẹ. Favour. Ọ ghẹ tu gele ka maybe on the, enu rhie you talk and believe. Or ẹ ko ya mẹ, o ti e mani ke, you can't try that with my brother. Ọ ti mẹ ghe tọn, wẹ ti try with e. Mẹ bẹghe nẹ wẹ, o wa nẹ tọ gu mẹ gu wẹ. Oh, this family can never accommodate someone like you who is so characterless. U vbe gba ne u vbe dia gbe, u vbe gọ sẹ uwa ti vbe wẹ imẹ. Favour, don't dare me. I should not dare you. Ẹ dare me, wa try, wa try. You know what? Ne wa try. From Today, eh, the battle line for Jordan. Ma u wẹ, ọ ma le turn, ya u wa na re. Amen. We shall see. All right. Favour, we shall see. So, Arẹgbe, ya gie etọn mi nẹ rre nẹ. Tell me where. Ya ke rre nẹ. I gha lo wẹ. Hey! Again, I'm not going to my him. Sonia, I na ku wẹ do wa na, eh? Wa regret the no want me turn. Ọkpọkpa miẹn ọhiẹn rẹ vbe owiẹ wẹ tie friend egbe ovbi ẹsua ne uwa ma ma na na. Ọ sẹ wẹ ọba na nia, ọ kọkọ nẹ you owa. You can't sweep your boyfriend, so all you know how to do, wẹ ne wẹ wẹ pa. Ọ ga you ne dia egbe, u ye pa do ye la o, wa busy do all sorts of rubbish. Then you have the audacity to ask me where kitchen na ye me na na. Try next time. Try. Ẹ ma mu ikun. Nonsense. Igho rre, igho rre, igho rre, igho rre ne uwa ta na. Igho ọlọghọ na miẹn. Ẹ tọ le gu vbe vberriọ, ne uwẹ ghe te manage, a wa rhie igho rre, baba phone, baba phone, baba phone. Ja, imẹ, mẹ ma, imẹ, vbene imẹ ye igho ya, ẹ vbe ya rrie school. Ja. Irẹn ghi igho lọghọ, ọmọ mẹ ye wa rrie igho. Mẹ sẹtin wa rrie school na. Ja, ne uwa mwẹ ya gbe mwẹ wa. Ah, wa rrie igho rre. Irẹn gu mẹ wa gba nọ. Ya ma wi rre. Ah, Oga Landlord. Yes, sir. Oga Landlord. How you dey, man? You don dey fresh. Well done, sir. Where your sister? My sister travel. My sister no dey house. Sister travel. My sister don travel 2 months ago. Ah, my sister no dey around. See, wow. Eh? You take me with your sister. If I come this house again, eh? If I come this house again. You go swear that door, something now. Na your door. No be the house na your house. No be quarrel, oga. This one wey you just dey come so, the person dey offend. Tell your sister say make you be my Okay, now not the problem. Tell your sister make you give me my money. Oga, I go tell her. This your shout no go do. I go tell her. If you call me, I go tell her. I go even My shout no go do anything, abi? No. If I come back to this house again, eh? If I come back to this house again and not give my money. Na that door wey you dey knack. This oga landlord sef, he no understand. Tell this woman, thank God say I never get shit. Oga landlord, I don tell you. No be this your. Ege landlord, you go, the member, I don't even be well. Ọmwa ne I yu ẹre vbe usẹ ne ọ da gbe ebo gie uwa, wa ye obọ rhie ku uwa. Abeg, I dey go now, you know. Igho ni wẹ, emiẹn vbe month na ma wẹ next month. All right. Vbọ khin na? Uwẹ na. Uwẹ mu mẹ go to a. Ina ya kwe. Ite pa. Efe. Uwẹ adu na ya se. Eh? Wa ru lẹ kitikiti, wa ru lẹ katakata. Nene uwẹ ya ru lẹ gbele passage kan. Ukpa mẹ ya la lọdọ re. You know. Eh, ho uwẹ. Ọ te mu mẹ go to uwẹ bed. Eh? Na so we go dey dey. Si dey dey. Ukpa ni. Ukpa ni. Ukpa ni nu. Iye. Ugbẹ ti sotọ kọ, nọ ya wu. Ah! Ovbi Igbo ni. Uhunmwu dan. Ọ wa rre wa hin yẹn kue. Emwa ni kue ni rre Igbo. I ma sọ ghe ya kue yẹn go ọkọn. I ne usa ya te wẹ yẹn go ọkọn, but ọ ghi la lọ di ma na, uhunmwu dan nọ. I ne bẹghe, I ne take off. Irẹn wẹ ọ gha grab imẹ vbe na. Evba ta ẹrọ. Abeg no dey. Ẹ ma vbọ re. Iye. Ha. Wẹ wẹ ne uwẹ rhie igho nẹ. My sister, 5 months. Vbe a na miẹn igho? 5 months. Ẹ i mọ re. Vbe a na miẹn igho yi? Ha. I miẹn igho. Emwi igbo wa ya o. Ọ ya ẹre. Ọ gha imẹ i dan wọn. Ha, irhu wa sọsẹ na. U wa ni 5 months wo ni. U mwẹ emwi ya. Lare u mwẹ pian yọ wẹ. I pian yọ wẹ skin. Mẹ carry you waka. Wa gualọ yi. See your body, you be full option. Emwi ya na ku ya gue wẹ from head to toe. Irhu ye siọnsiọnsiọn ẹ ye wẹn ikebe. Huh? Mẹ a gha mwẹ ẹgbọn na, ẹdẹ na i gu mẹ. Ne u rhirhi a ta vbọ, vbene I bu wẹ guan na. Isiọnsiọnsiọn o, you carry breast o, you carry yansh o, ọni ma dẹdẹ kan mẹ. De wẹ maybe wẹ ne baba Ijebu na zua. Mẹ a win game ọkpa, mẹ ma pay 5 months nẹ. I pay 5 months nẹ. Vbene mẹ rre na, mẹ egbe na ya ku, this place is reserved. No, no, na fresh na, na ma no lu ese, ni invest ese. The best, you know. Taba ni. Oh. They can not taba. Iye kaya. Eh, do aya we we we. Gi ya we taba. Eh, taba. 5 months, ma. Baba, they go to send. Tonight, you go to you. Tonight, you don't. Abeg, I dey go. Wa suo, wa waste. Eh, you dey waste o. Wa waste. Why you dey wa do like kitikiti? Eh, but mo boss, you know that wife, ah. Eh? Vbene a miẹn wẹ wa eva ẹre te wa harmonize ne uwa ku vbene a ghe wẹ ọkpa wa eva khin. Emwi dan ru ne na wẹ ne uwa do a stay ke mwẹ. Na na miẹn wẹ, na ẹzọ, a khu ẹzọ. Vbe ọ khin, I te vbe wan mẹ vbe rhie ukpu ye otọ vbe uwa mwẹ a? I nọ wa ta. Ohe sẹ, e peace a rrọọ. Do na mẹ te I gu girlfriend wẹ guan wẹ ne ọ behave sẹ. Because ever since she came into this house, the way ne ọ behave, I ma understand. Ọ wẹ na miẹn wẹ, ne irẹn do a rhie obọ yan mu mu. As if I he gbe ma vbe ehin. Are we mates? Seriously. Are we mates? Ẹ o lare wẹ kpo na bi mia. Wẹ kpo ni mẹ je, I want the na bi ọ mẹ no water. Sebi o han ni. Did you date 20 minutes wẹ no do mi ẹ fo? Or no ya ya accept anything you ya wo wẹ ya fo. For what? Oh, okay, gbara wẹ ra wẹ. Ọsẹ, Ọsẹ. Ọsẹ ya. Wẹ so ni guan, peace ya, wẹ so ni guan. I'm never ready. You are never ready. Yes. Fine now. Ọsẹ, it's enough. What do you say? Oh, no, no, no. Wo ke lu ka be wo. Ọsẹ! Whether we go one. That we respect, we respect is there. We go respect. Again, girlfriend wọn ọdọ agunmọ ẹgbẹ ni abukọ tẹ for what? Ọsẹ, Ọsẹ, Ọsẹ. Favor the hammer we can, or then we go money. I tell you, you reckon not twenty. Who you ever down? You will not try it. Ọsẹ. But you never to marry. I don't go, I don't go. Awẹ ye mi te gbe te na vbe gbọ vbe. Eh? Hey, let me be very frank and sincere with you anyway, ọ lọghọ gbe. Ghe a wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, I swear to God, wa kpa wa nẹ rẹ. Tom. Yes, because you are a thorn on the flesh. A problem wa khin. A respect ọkpa, emwi kherhe. Uwẹ wa single respect. Uwẹ, wa tell me age, u sure u diẹn. Wẹ sure u wẹ diẹn, nọ na a younger sister me, that means u ghi dẹdẹ respect her at all. It's not fair. Emwi ọkpa ne hia wa yin wa wa eva, wa lahọ. Wa gu mwẹ tọ, I ma dede rhie wẹ ye owa na, wo ni mẹ ni fi ọla dia. Talk to your sister. Talk to my sister. What boy? Ọtẹn mwẹ ma ka ye vbe nian, wẹ ya rre, ọ do ya fi ni mẹ vbe rhie. She has never been like this before. I ma ke ne uwẹ na miẹn ni mẹ dan wẹ guẹ na. Eh? Sometimes I wonder emwi ne I miẹn vbe egbe uwẹ. Rhunmwuda, ọ ma gu mwẹ mu fua, ọ ma gu mwẹ miẹn. I'm just confused. Tom, me wẹ te nẹ. Yes. Iran wa emwi a lahọ, lahọ. Gu mwẹ sẹ ẹdẹ ẹre, lahọ wo. Ẹwẹ ne ọ vbe rrọọ lahọ wo, imẹ avbe ye ne Osanobua imẹ. Rhunmwuda, a dobọ miẹn wẹ, uyinmwẹ ma gba. Wẹ vbe dọlọ uwẹ yi. Ne uwa ghe orhiọn mwẹ sotọ bu uwa mwẹ, lahọ. Ah, God. Even in my present, wa raise a voice, wa, as if wa bo wa na me, wa nya wa. Yeah, fine. From today, I ma ghi unu wa gha wẹ vbe owa mwẹ. Since obu wa, a i te ya iwe ne rọkpa. Wa ya gba the house help, ne ọ gha gu mwẹ gba vbe owa na. It's as simple as that. Better. Ọ wa ma sẹ. Ọ wa ma better. God, bi a lu hẹ wẹ. Ọ wa ma better. It's enough. Okhu ugbẹn hia rhie as a house help. Why are you here? Friend ebo, wẹ te u rhie ọkpa vbe boyfriend wẹ? Wẹ ma rhie ẹre ebo. Favor. U tọ Favor. Ọkpa vbe Atletico. Favor, ọsẹ, uyinmwẹ ne ọ gu ẹre vbe owa ni, ọ ma rẹn. Mama, ẹ ti possess character ni wa na. Favor, Favor, me na mi yo he me ni, ni wa go to lo ko ni e wa. You don't know me. Don't know me. I don't care to know you. Sonia, I don't care to know you. Whatever stuff you think you are made of, I'm equal to the task. I'm equal to the task. Ẹ wa na nọ. Ẹ ma wo gbaro wa na. U vẹ wu mu dan. You see? Ghe, ọkpa fiọn na. Ọkpa fiọn na. Iye mwẹ, wa ghe. I ma ba vbe iye mwẹ, I ma ba vbe winna ọkpa ma wẹ eva vbọ. Hi? Emwa na, egemi dan ne ọ viọ ne imẹ na. Egbe, emwi ọkpa ni a wẹ vbe na. Ah, igho ni ya wọ nọ na, ne te a ya lele ẹre, eh? Te vbe a vbe winna, te vbe a vbe winna, ọghe ọtẹn mwẹ vbe rre vbe amọkpa mwẹ imẹ, eh? Oh. Ya wa bu ukpia na rrie owa. Ya bu a rrie owa, ọkpa fian egemi na, wa ghe game. Eh? Ya tama ẹvbo imọ ẹfe, egbe agbọn ọkhọ ẹre nẹ, problem ya wa mu nẹ, problem. Ya mẹ ekpo ni ẹmwẹ gbe kan ẹfe. Ọ kpọlọ gbe kan ẹfe vbe, ghe, mẹ ufi gie na na, o, gie ya ẹmwẹ na, ọ miẹn. Ross, wait a minute. What, yeah, that's also nothing to do with you. Uni mẹ ma na tobọ imẹ a wẹ ẹre na, na wẹ ghe akhin owa na lẹga. Ẹ kere ne mẹ ba ta nẹ, mẹ na wa fo. Dekherhe ne u ta. Na na I wa miẹn wẹ, usuan, u hiẹn copycat. U ghi lele uyinmwẹ ọghe girlfriend mwẹ. Vbene uwa suẹn lele uviẹn ọghẹe na, Osa wẹ sẹ vbe gbe, Osa bu akhin abo yin uwa eva. Ọmọ wẹ sẹ, mẹ ka vbe wo owa na. Ah, ọ ba sẹ gbe mẹ ma rhan vbe na ikara. E girlfriend wẹ gu ẹgun. Ọ tẹn mwẹ dekherhe okhin. Ẹ, ọ ma khẹke ne I te gu ẹgun. Ọ dọ tue ne kere, ọ ni mi wẹ ti gu girlfriend wẹ guan. Ẹ o, vbene ọ ye ni, ọ vbene uwẹ ye ẹre hin, wẹ ti gu ẹguan. Ti gu ẹguan. Yes, woman to woman, gu ẹguan. Ọ ka wẹ gu girlfriend wẹ guan ni, a la ẹ mẹ ti ta lọ. Wa gu ẹguan, gu ẹguan, rhunmwuda ọ ni vbe mu ni mẹ agbọn. Ọ sa ba, ọ sa ba ni obọ, obọ ma gbe mwẹ, a ma wẹ, ẹ ti tobọ mwẹ, o wa mwẹ nọ. Ni ti nọ, ni mo wa wa. Okay. Ẹhẹn, I wo ye vbe ne I ya vbe ye vbe obọ. Wọ nian hin. Ne u sa la wo wo, yo sa ba udazi ya yin aro. Ẹ do gbe wan. Ne u sa do gbe wan. Ẹ do gbe wan, no come kill me o, no kill me before my time. I never ready to die. You know say I no get hand work. Give me winner. Ine ni okpa ni u. Okay na. Ine 5000. De ghe, de ni ghe. Avbe boys, avbe union boys so. Nẹ, uwẹ tobọ uwẹ, we are tobọ wẹ la kunu na lera ẹnọ ma nọ ma ya. No, tell me pamper. What are you my girlfriend for? Are you serious? Yes. Ẹ o, u ma rhie mwẹ ye uwa, uwa kẹghẹ na lo mwẹ. Ma bẹghe agbọn wẹ na. De ẹghẹ ne I ya lo wẹ, ma na so, kara uyinmwẹ wẹ, eba ma, eba hẹn ẹdẹ, ọ ma dẹ ma. Ne ekhue na mu wẹ na, ne gba wẹ fo ne wẹ uyinmwẹ wẹ ma. I wa wẹ mẹ wẹ kẹkan, ọ na yere uwa mwẹ. Let me tell you. Yes, that's the truth. 'Cause character wẹ, ọ gbe wẹ fo. I'm only concerned, rhunmwuda irẹn wa late vbe iwinna. Go wẹ late. Ọ ghi mẹ ya kari vbe nẹ vbe na ke a rre iwinna rhunmwuda ọmwa ne ka bọ gbe mwẹ. Irẹn ghẹ wọ mwẹ ru wẹ freezer. So, ya tobọ mwẹ tẹ ba ye. Wọ, wẹ sẹ. Ha, na wa o, ẹ ma o, ẹ ma vbene u ya lọ, vbene u ya ghi papa tuẹn, ẹ ma, tobọ ẹre wẹ vbe ya ghe ya, ọ ma make sense now. Wẹ na ma pamper. Wẹ na ma pamper, wẹ ne u ma ti wẹ emwi rhọkpa. Eh? La wo, ima dẹdẹ na yo wẹ na vbe dẹ gbe suẹn atalọ. A rhie eke ne u rhie, ya tobọ mwẹ fẹko la ẹ. Ẹ te ya tobọ mwẹ lẹ na, ya tobọ mwẹ lẹ, a khian. Miẹn vbene u miẹn mwẹ na, vbene u wa miẹn mwẹ na, I wa, I ye te lele okpia suffer. U mwẹ wa sẹ, I tama ruẹ. Ah, wẹ wa sẹ. Eh, let me tell you. Since you can't tell me, ya kpọlọ, ya ẹ. Madam. Hey, which kind of rubbish be that one now? I like the kind thing wey you dey talk. Ojo be your mo ojo wa ya no mo gbon ko. E da ye gba we ni, a we pe ni, e da mo gba we pe ni ni me. Go say rubbish ni. You get work before? Me no get work. Me no get work. Hey, my sister. You get work. La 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 ni se la wo. Ima oni e no isi pu gbe la wo. Ida wa stress egbe mwẹ na. I get job proposal for you. Job proposal? Which kind job be that one? What do you want now? Old client nọkpa. Ọ wẹ irẹn need e house girl. Ọ wẹ get friend irẹn vbe ọtiẹn ya wa o ga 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 ya lera ya popa. So irẹn need ọmwa nọ khian lera ne irẹn, khin owa ne irẹn. Are you interested? I don suffer for you. I do wa lera ẹ. Nu wa hin. Nu dey useful for once. I suffer ne wo bu wẹ. So to mẹ suffer ne wo bu wẹ, wẹ ma miẹn iwinna gbo ti mẹ ye house girl. Then mẹ wa zọ sẹ na mẹ ya wẹ house girl elo kpiakpa. Which kind rubbish be this? Why you see me finish now? Why you dey do me like this? Na so you see me finish? House girl. Okay, why you no do the house girl? Why you no do am? I get work o. I no be like you. You get work? You dey win am. Which work? Which work? Iwinna gbe adia. Ẹ wẹ tie iwinna. Ni ya na do aka wẹ bolo wẹ wo wa ni wa ri eso wa so ọmọ ẹvie ukin uwin uwin ọmọ ẹvie ọni iwinna. I lẹ ne landlord. If landlord come, I dey chest am with my full chest. I lẹ ne landlord, me je wu where. I know we 1000, but mẹ la dian. Ine no kama se, we ni wasi wa zo kua kẹkan. You dey waste. Don suffer. I no fit be like you na. No be your fault. See, wait, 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 ma tell you. So you dey waste na. I no blame you. I no blame you. You know who I blame? Na Baba Ijebu I blame. See, no be say my man, the day wey I go see that man wey dem dey call Baba Ijebu, I go beat am. I go slap am for this town. I gha wa miẹn, I gha gbe, mẹ wa fese, mẹ wa fese kpa blow to blow, I gbe. Because e rubbish, you know. Titi me gile win, even me ya fear, me ya big ho bo. Me get ya live a life me vega na. You come dey there dey talk to me. When I dey drive my car, my Lexus. No be your fault sha. Na Baba Ijebu me expect am sha. Ni mẹ ka miẹn ọ ne. Ni mẹ ka miẹn Baba Ijebu ne. You be fool at 40. Ekhue mu wẹ. Baba Ijebu, Baba Ijebu, Baba Ijebu. Minu gbe gba se na. Uwẹ nọ. Ine no kama se ọmọ sikan wẹ. Ẹ rọ wẹ kpo. Baba Ijebu, ekhue mu wẹ at your age. Don't worry. See, ma tell you, no really something wey you dey do so. I know say you no get shit for yansh. The money na 50K. If you dey interested, you go tell me. If you no dey interested, you go tell me. Huh? You say? Free house, free food. 50K. Baba Ijebu, Baba Ijebu. Ẹdẹ a ladian ne wẹ. You want to hear we Baba Ijebu no be your mate. Aku, dey play. 50K. 50K. This one big. 50K. This one. Mẹ nọ. Epa dọmọ, sir. Vbe uwa? Oye. Oye, sir, dọmọ. Oye. Yes, sir. Emwi hia sẹtin unu? Emwi rhọkpa vberriọ, sir, mẹ ọ khian ru emwi ne uwẹ, sir. I do winna vbe owa ruẹ na. U do winna vbe owa imẹ? Yes, sir. I ma yerre ghi khama ọmwa wẹ ne ọ do winna mwẹ vbe owa. I gha ru iwinna nọ nii. Epa ghẹ, avbe iwinna ne ọ rre owa na, avbe owa na, avbe eke ne ọ gbe iwinna vbe owa na. Ghẹ, ikpia ẹtin kpolo ya dọlọ iji nuẹn. Ẹ i re do ru, sir. Vbe owa imẹ? I ma gie ne a tie ọmwa rhọkpa do winna mwẹ vbe owa. Epa ghẹ, eni mwẹ ọ Efe. Ọsie mwẹ Osato, ọ gie mwẹ ade, ọ wu gualọ ọmwa ne ọ winna nọ, ẹna. Ọsie mwẹ nọ, sir. Dọmọ, sir. La vbe owa ne I ma wẹ ke ne a khian o. Ni la owa? Yes, la owa. Ni la owa? Epa dọmọ. Sorry. Good night. Good afternoon. La owa. Yes, brother, don't worry. Ẹghẹ ne Osato amẹ ye rre ne ọ do gha khian owa ni ma na. Uncle Esther. That's nice, oh. Esther. That's nice. Come, yeah. Esther, come. Come. Oni de no na hia me ti o. Hi, sister, me, ọga hin. Ẹghẹ ne owa na sẹ na, ikiri mẹ na ka winna, wa miẹn ọẹn. Avbe big, big mansion. Owa na ghere na, o clean everything cleanable. Oh, we might hear that, abi? Everything we na work, yeah. Anyway. Vbene u ta na vbe ma, eh? La ọ ya ma e room ẹ. Okay. Ke ma ma stay. Wa wa ma e room mẹ na. Ọga dọ. Sister, sokpan, I ma mu ekpo mwẹ rre. Ekpo mwẹ, avbe instrument mwẹ, avbe emwi ya fẹfẹ, avbe emwi ya winna, avbe weapon mwẹ, I ya clean emwi hia, I ya clean, I ma mu rre. I ma mu rre. All instrument, I ma mu rre. Ni ma rre ya khian owa. Abi? Eh? Emwi ọ sunu, wẹ ka, gie ka ya ma wẹ owa wẹ nẹ, a zẹ kpe wẹ te iran khian ya viẹ, emwi ya winna. Wẹ ka lele imẹ ni ma wẹ. So, day later now, but I do, wa wẹ na viẹ, avbe emwi ni ma do guan ni. Avbe instrument ni, avbe weapon ni, avbe ya. Uye weapon ni, ya gbele avbe imọnọ rọ guan na. Kakabọ. You are like, you are like, baby, that you don't know what. Yeah, but give me, but she me, my mom, Jenna. Come on, one year, year. Sonia. Spirit mẹ ma accept again. Sonia, spirit wẹ, have your, spirit wẹ kawa le, no need. Ne ovbi ọmwa ya muẹn. Uwẹ te uwẹ vbe ọmwa ne ọ vbe gu uwẹ vbe aro ẹre nian, uwẹ spirit ruẹ ma muẹn. Ẹ te spirit ruẹ werriegbe ne ọ do muẹn. Ọ khian vbe ya ne gu uwẹ guan. Ẹ gu uwẹ guan. Ne gu uwẹ guan. Arere guan ma wẹ. Costa, come back. Ọ wẹ a, ọ wẹ vbe tuagbe. Ọ wẹ tuagbe. U vbe miẹn ọmwa ne ọ khian vbe gu iyobọ nọ. Vbene ẹrinmwi nẹ ye obọ nii, uwẹ te winna, uwẹ te kpolo, uwẹ te winna ọkpa. U vbe miẹn ọmwa na wẹ ne ọ vbe do a gu iyobọ nọ, wa vbe ya ghọghọ. U ye vbe kha wọ na ma ma sẹ, de emwi na ya mu rre. La ni sẹ, ọ ni sẹ, I ma like vbene u ya ọnọ a rhie obọ tọn yan mu. I ma like ẹre. Ọ ni ẹfo ni, I ma like ẹre. La ni sẹ. Uwẹ emwi ne ọ khẹke, ọ na miẹn ọfo. I blame you. Vbene ọmwa ne ọ vbe do gu iyobọ nọ, I gie ne ọ gu iyobọ mẹ. Wẹ te wọ. Wẹ te. Ẹ ma lu igho sa. Bobo. Efe. Ah, ma. Oye, ẹ sẹ ma. E bread na. Gu mwẹ toast ẹre with fried egg. Kẹkẹ with peanut butter. Ma? Yeah. No, I wẹ ne u gu mwẹ toast ẹre with fried egg and peanut butter. U ya yi wa mẹ te wẹ. Ma, eh? Eh? U zighi ọ, rhunmwuda egbẹfẹn ye vbe ọyọkpa ọvbare na ghi nọ. Wẹ ni ta, ma gẹ take your time o. Yes, ma. Hey, hey, hey. Okhuo vbe dee. What's all about? Fly egg. Peanut butter. Oh, okay, you know we need toast, eh? Yes, ma'am. Toast. Hello, baby. How are you? Toast, eh? Vamos lá. Vamos lá. Ah, okay. Oh. That's it. Ah, ọmọ ọsẹ mi. Ẹrẹ yẹn. Ẹrẹ yẹn. Come on. Emma, ọga wa ni toast. Efe. Ma. Efe, vbene a wẹ emwi? Enu na, enu wẹ ne I ya wẹ, I ya wẹ. De emwi ne ọ wẹ emwa na yi? Enu wa describe ẹre ba, eri wa, u na wẹ ni toast ẹre. I said toast, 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 ọ ma gu mwẹ guan emwi, ọkpa rọ ne I ma tama ẹre, tie ne I ya, ọ ma zẹ yọ mwẹ re. U na wẹ peanut frozen, I gba ghe wẹ peanut rrọọ, I sa wẹ, I na tule mu aro yo, no sa kha wẹ, ototọ ẹvbo nọ, I na dẹ, I sa wẹ. I na re, e gọ kpa ye no sa kha wẹ iyẹn, ne je vbe pa kpa, I do dile, I na wẹ ni wa si ghe mu rre. I toast ẹre, wẹ vbe ya yo sa. Efe, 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 eri uwẹ kuan. Ma? Eri uwẹ kuan, mẹ wẹ, u gie boyfriend mi. Enu kevbe ru, ẹ ru exactly vbene u. De ne ekhue na mu wẹ, ne ọ khẹke ne ọ sa do breakfast. Ẹ o, de ne ekhue na mu ẹ, ne ọ khẹke ne ọ la okhuo ne ọ lele ẹre nian. You have a problem with cooking, you have a problem with cleaning, emwi ya vbe owa, you have a problem with that. A ghi ya tẹ ẹbọ ne uwẹ te gua lele ẹre, na na mẹ wẹ, yeah, ọ ghi ya lele ẹre mẹ. Look at the nonsense. Ghe nonsense ne ọ lere. Well, you might blame her, we blame because he get any, very cat, any, on you, but you can't do nothing. Who, why will you, but if we more, like disgrace. Oh, okay. Ọ ni gu mwẹ lẹ, ọ ni gu mwẹ lẹ. Iwe nu wọẹ wa nọ mwẹ de nu wọẹ. La ya rre ban o, ọ ye kere baba na. Iyan. Vbene a ya wẹ problem na, eh? Iwe na yo to na vbe mẹ ga. Ubi to fi kun bẹ. Eh? Ugbẹ ọ khara kua yan, ọ khara.